اینو چاس کنفیوہ نے، اے خنسہ لیمن گراس پارہ تہ، نی انت پاس، کاشم پاسہ تہ نا؟ ہاو ایلم، کاشم۔ کاشم اوٹی خط ئنا پن شاغوٹ، ایلو پورچینک، ٹھیک ہے؟ ہاو۔ ایلو کہ ارے مالٹا نا پن۔ ایلو مورنگا پارس، مورنگا درخت اسے۔ ہاو۔ بھلو طاقتی اسے ہمو۔ 300 مرض ئنا دوا ءِ۔ ہاو۔ اونو شاغوٹ تہ اونو چاس مرو گڑا دا شیر چا غان بھاز جوانو دا۔ کن۔ پائے کنک۔ مرے نی۔ کن سیر کا۔ ٹھیک ہے۔ ہاو خواجہ کنا۔ ہمونو چاس اینو کنفوٹ نے، اینو شیر چا نا شوق ءِ کپس۔ دا شوق ءِ کیس، طاقتی آ۔ ہاں جوان ءِ خواجہ نا مار۔ ہاو۔ نی تینا چاس گڑائے۔ ہاو۔ نن تپنا۔ دا نن او طریقہ ءِ تپنہ کتنن۔ ننا خاص انگا سنگتاک بر گڑا ہندا چائے کنفنہ تا۔ نن مش ئنا بندغ ان بری ان، ہمو گڑا ءِ نن کتنن، خط ئنا پن ءِ خنانن، دا پن بھی بتنے ننے آ۔ دا پن ٹی ہو۔ طاقت بھی ارے، خوشبو بھی ارے۔ ہاں۔ گڑا چاہ ٹی پین مزہ اس اتیک دا۔ دا ارے منجا لوا ارے بینٹا تا۔ ہو ہو، ہر جاگہ لگیک خضدار ٹی ماشاءاللہ۔ ہو۔ دا گچین ءِ خواجہ کنا۔ کیرہ تا وخت جیو۔ بندغ آک کنیر، بھل بھلا بندغ آک دہنا چمن تیٹی ہتریرہ۔ ہاو۔ ہمو کریم اللہ کے ہیسرہ۔ ماشاءاللہ۔ ہاو، ہاو، ہاو۔ سنت ادا کروس وا کنوس کلے۔ خواجہ نم کن تبیرے۔ کنگن ممانو لا نن۔ ایلم۔ ننا فکر کپنی، نی بسونس مرا، اے خلقی آ علاقہ غا دیہاتا۔ کنگن خواجہ۔ خنان نے خوش مسون۔ مہمان برکت ہے وا۔ اللہ نے آباد کے اللہ۔ ہو۔ اللہ جوڑ کے نو۔ جیو۔ دا روز دیتی۔ جوان انگا بندغ طریقہ ءِ چارہ بندغ نا مہمان نا۔ جیو۔ ہرا بندغ مہمان تورینی، گڑا جوان انگا بندغ مہمان نا قدر ءِ چاہک۔ بالکل۔ ایہن داسہ بندغ بھاز ءِ۔ ہمو بندغ مرینہ۔ جیو۔ ننا داسہ بندغ آک اخہ نے ای دنگ پارو، ارغ نا ٹائم ہنانے، داسہ نن نیکہ بش مرینہ ارغ کینہ۔ واہ۔ او ننا پٹی آ خوار مریرہ۔ دادے حال۔ چاہ اس، او چاہ افک۔ لیکن چاہ نا ٹائم مرے۔ بس خواجہ، بندغ تینا ٹائم انا ایلم۔ بندغ تینا ٹائم انا خواجہ کنا۔ جیو۔ اسل کتو، پین آ بندغ ءِ مہ کرو۔ واقعی۔ پین آ خلنگ نا مریک، کرنگ تننگ۔ ارے نا اینو حساب ٹی۔ امان لو دہی کن، دہی کن۔ اللہ ایلم نے آباد کرو نے۔ جیو۔ خواجہ نا مار۔ ہاو۔ دہنو نہ خنپنہ، ہلپنہ۔ دا گڑاتے نی ہلکونو۔ چمچہ کشوی آتا؟ آتا۔ ہے۔ اوہ۔ برتول۔ ہے۔ اللہ نے با جوڑ کے۔ یخ کپک نہیں نا؟ ہاں، ایلم۔ او۔ ہمو خلقی آ ایلم ہم پین وا۔ ارا خلقی آ؟ خلق ڈیرا وا بس۔ ہو، ہو۔ او ہم پینو؟ ہاں، پاس، سپاہی تا وا دانگی۔ جیو، جیو، جیو۔ حالا یخ آ کہ کارہ پین تین۔ ہاں، مال تے تینا دیرہ۔ ہم پہ بٹ کیرہ، ہم پہ لڈ پارہ تا۔ ہاں۔ ٹھیک ہے اون، ولدا۔ ولدا وا گرمی شروع مزا بریرہ تینا جاگہ تا۔ مال تے تینا بھی ہتیرہ۔ ہاں خواجہ۔ گدان ئے خلیرہ۔ ہاں۔ گدان ٹائم توسن خناس۔ مزہ کرے گدان۔ ہاں، گدان دغہ تا یکہ اے، بندغ نا یکہ اے۔ ہلو مال خواجہ۔ تا یکہ اے، ہو نا، مال مڈی نا۔ ہو نا۔ گرک ہمودے پارہ۔ ہاں۔ او دا آخا پھر کے۔ چٹفپک۔ داغان کیرغان بدہ، دا پٹے تہ کیرغان بدہ، زمین نا پاران، ایدے تہ اینگان، پھر ہخہ دس ئے ہڈان، ٹپ ٹپار کیرہ پھڑینکاک، زی آ تہ ڈگیرہ دائی چٹفپک بندغ، تہا۔ امر جوڑ رتہ دا؟ اللہ خواجہ گوفیرہ۔ گوفیرہ تہ، او۔ گوفیرہ پٹی آؤ نا۔ جیو، جیو۔ گوفیرہ تہ دہن وری۔ ڈک پارہ تہ۔ ہاں۔ ہاں، ڈک اٹ، ہو۔ دہن۔ ہمو گڑگیس آتا دیر بفک، ہاں؟ ہاں، مسلمان ہندن کیرہ تہ دادے خنسہ۔ چٹائی۔ بدوک آتا ہم خناس شیف اسو۔ ہاو پاوہ۔ یخ ٹی بدوک آتا شیف کیرہ۔ بند کیرہ تہ ایلم۔ ہاو۔ بند کیرہ تہ ہندن بند مریک گیڈ آن مونا۔ منجاک تسو دا کنڈاتا۔ گڑگیس آتا دا بج اٹ گنداراتا خناس، ہاو۔ ہلوا۔ گدان عجب و جوانو گڑاسے۔ ننا ثقافت نا حصہ سے وا۔ باوہ پیرئی آ دا بس ثقافت۔ خواجہ نا مار۔ ہاو۔ گڑاک ہمودو۔ او گڑاتے مشی آ بندغ کرینو، مش تیر گور کرینو، مش تیر خنانو، مال تا تینا۔ جیو۔ ہر ہمپ بٹے اوفتا۔ محنت کیرہ، مال تے کہ تینا، دغہ تے تینا بھی ہموڑے تفیرہ، شام تما ہتریرہ تفیرہ تا بلم کیرہ تا، ہو۔ بلم آتا ٹوک کیرہ، اینگان اے بلم ایڑے خلکو، گل میخے، دانگان دائے داڑے خلکو، لخ ٹی دا شار چٹاتے۔ بس خاچرہ ہموڑے ساہداک۔ واہ۔ جند آتا تا یکہ جتا مریک بھی۔ بند کیرہ تا کیرغان بند کیرہ، پھڑی تا مال تا خریرہ۔ گدان یکہ ءِ اور ہلا دغہ تا یکہ ءِ۔ دغہ تا یکہ ءِ، انسان ہو۔ تا یکہ ءِ۔ ہو نا، دغہ تا یکہ مریک، گلارہ تا۔ ہاں، گلارہ تا یکہ ءِ، ہو۔ زانہ۔ ہو نا۔ ہو، ہو۔ گلار چنکا۔ واہ، دغر۔ واہ، دغر، ہو۔ وفتا یکہ، بھلا تا تا یکہ خلقی آتا۔ واہ، واہ، واہ۔ عجب و زندگی سی تا سادہ و جوان و خوش و خنسہ۔ ہو ایلم۔ مخیر چڑا۔ پورا۔ خواجہ نا مار۔ مٹ و پریشانی، ڈھینڈ، پھڈ۔